Aquí inicia Tú y yo hablemos de salud. Anuu o'ttüin tü waashajaainjatkat aa'u soo'opünaa anaa. Buenos días. Bienvenidos a nuestro programa Tú y yo hablemos de salud, un espacio de la EPS indígena Anas Wayuu para conectarnos con ustedes, los oyentes, afiliados, líderes, lideresas, agentes de salud, autoridades tradicionales y la comunidad en general, porque juntos gestionamos salud. Bienvenidos. Watta'a maalü wa'lemüyuu na niwa'irua mayuu, jüpüshua jiakana otta müshii wayakana, joo waashajaain süchiki tüüyale wakuaippakat süpüla anainjanain waya. Tüüyalai sünüikimaajatü tü EPSI Anas Wayuu namaa na laülaayuukana sulu'u noumain, líderkana otta mataashii na wayuu süpü'üyakana joolu'u tü a'yatawaakat süpüla anainjanain waya. Aka jamüin, wayakana kotteeshii süchiirua sünain anainjanain waya. Antüshii jia jüpüshua. El tema de la semana. Je joolu'u tü pütüjaainjatkat aa'u so'u semaanakat tüü. Muy buenos días a todos nuestros oyentes. Les damos la bienvenida a esta nueva emisión de Tú y yo hablemos de salud, el programa de la EPS indígena Anas Wayuu, donde cada semana compartimos información útil y clara para cuidar tu salud y la de tu familia. Hoy hablaremos sobre el VIH, una condición de salud que continúa representando un desafío para la salud pública, pero frente a la cual existen herramientas eficaces para la prevención, el diagnóstico temprano y el tratamiento. Informarse, realizarse la prueba oportunamente y eliminar los mitos que rodean esta condición son pasos fundamentales para proteger nuestra salud y la de quienes nos rodean. Para conversar sobre este tema nos acompaña el doctor Juan Bautista Frías, médico internista y líder experto en salud integral de la EPS indígena Anas Wayuu. Doctor, bienvenido y gracias por acompañarnos. Watta'a maalü jüpüshua, anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüin tü pütchikat sütüma tü a'walakajütkat pütchi otta tü yootookot sütüma tü EPSI Anas Wayuu. Wasaküin jia wane'ewai jukua jaapakana tü pütchikat, jiakana wa'lemüyuu niwa'irua mayuu, watuushiirua, woushinuu, chakana wüinpumüin, wopumüin, chaa uuchou otta chaa palaatu'u. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapajüinjatüin tü pütchikat. Jo'uka'i aashajaain waya süchiki wane wanülüü joutsü ma'i nanain na jima'aliikana, majayünnüükana, kanüliasü VIH. Tü VIH-kat, shia tü su'ttiakat tü wanülüü sida münakat. Müinma'a yaa, che'ojaasü wayaawatüinjatüin saa'u wakuaippa, o nakuaippa weinma'alii, sukuaippa wamajayünnüüse maa'ulu yaa. Süpüla wayaawatüinjatüin saa'u nanainre, nnojolüin nanain o naa'inmajaajinain suulia no'ttüin türa wanülüükat maa'ulu yaa. Jütüjaa saa'u anaitpa ma'i türa sütüjainkat alijuna, atüjaana mata'ulu maalü wane kasa süpüla jüntünajatüin aa'u anainjatüin wane wayuu. Jüküjünüin maalü wane kasa, antünaa aa'ulu, aaka'anasü türa wanülüükat, a'walaktünüsü, nuu'unüsü suulia tü wayuu kanainkat, nuulia chi wayuu kanainkai shia maa'ulu yaa. Che'ojaasü ma'i naashajaanajanain amaa na wayuu kanainkana otta müsia naashajaanajanain amaa waneepia suulia mojuin naa'in natüjaanüle aa'u nanain tü wanülüükat. So'u ka'ikat anii wamaa chi doctorkai Juan Bautista Frías, wane médico internista, shikiishi tü a'yatawaakat ya'aya sulu'u tü EPSI-kat Anas Wayuu, wa'aka wayakana wane'ewai wakua. Wasaküin jia jüpüshua. Doctor, existen muchos mitos alrededor del VIH. Para comenzar, ¿qué es el VIH y por qué sigue siendo importante hablar de prevención y diagnóstico temprano? Doctor, anuu wane palataa asakiraa müinma'a soo'opünaa tü sukuaippakat türa wanülüükat, süka jamüin, kapüleesü ma'i, maküjüü achikirua, wainma kasa aashajaanaka achiki soo'opünaa türa wanülüü VIH münakat, süpülapünaa su'ttünüin tü sidakat. Maa'ulu yaa, süpüla wo'ttajanain, jamüsü nukuaippa na wayuu süpüla naashajaanüin achiki, naa'inmajiraainjachin nukuaippa suulia no'ttüin türa wanülüükat, jamüin tü pütchi nümüin wane'ewaire nakua? Muy buenos días. Muchísimas gracias por la invitación. El VIH es un virus que afecta al sistema inmunológico, disminuyendo así la capacidad del organismo para defenderse de las enfermedades infecciosas. Hoy es importante hablar de este tema porque, aunque existan tratamientos muy efectivos que permiten a las personas vivir una vida larga y saludable, muchas veces el diagnóstico se realiza de forma tardía. Cuando una persona conoce su diagnóstico a tiempo, puede acceder al tratamiento oportunamente y mejorar significativamente su calidad de vida. Por eso, la información y la prevención siguen siendo nuestras mejores herramientas. Anuu nünüiki toktotkai jümüin saa'u watta'akat maa tü jümüin jiakana wa'lemüyuu ni'wairümayuu, nüsaküin jia wane'ewai jukua. Aapüshi analu'ut jümüin saa'u joo neenajia ne'e süpüla aküjaa süchiki tü wanülüükat VIH münakat, süka jamüin tü wane wanülüü, aijatü ashakajitkat sütsüin naa'in wayuu, ashakajitkat sütsüin nüsha wayuu, shia süta'ülaka tü wanülüükat suulia, no, este, suulia tü wakuaippakat, tü we'irukukat watalu'upünaa washakat, eesü wane kasa aa'inmajüsü tü we'irukukat suulia watta saalii wanülüü, shiasa tü süshakajirüin. Ayuuisü tia aa'inmajakat watapa'a sütüma shiküin. Maa'ulu yaa, je'ijaasü aashajaain süchiki tü wanülüükat süka jamüin, watta ma'i saalii kasa ayuulii sütüma, watta saalii wayuu outakat. Otta shia, wane wayuu nüntüna aa'u maalü, watta otta nikii katüinjachin o'u, nüntünain aa'u tü wanülüükat maalü. Niasa chi wayuu mayeinkai, nüküjale achikiria, e'raje'eraleeshi mayeinpa nia sümaa su'walakajaapa nütalu'upünaa süpüshua. Müsüse je'ijaain nürütkaain maalü, süpüla pansaainjatüin anainjatüin, nüntünajachin aa'u süpüla katüinjachin no'u. Je'ijaasü ma'i tü aküjaakat. Otta müsia tü aa'inmajirawaakat maa'ulu yaa, shia anasüka'a ma'i kasa aa'inmajirawaa suulia nütüma wane wayuu wanülüü eekai eein. La hipertensión es una enfermedad silenciosa que puede afectar el corazón, los riñones y el cerebro. Muchas veces no presenta síntomas, por eso es importante controlarla regularmente, reducir la sal, alimentarse bien y hacer actividad física para prevenirla. Cuida tu presión, cuida tu vida. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüü ayuuliikat sünain aa'in, wane wanülüü manüisat, o'unüsü ne'e waneepia tü ayuuisü waa'in sütüma, ayuuisü wachü'üin sütüma, otta ayuuisü sulu'upünaa wekii. Müsüjase'e maa'ulu yaa, jüntüle jünain tü wanülüükat, ja'ijaashaata su'unajanain ji'raje'erüin waneepia tü apali'irajüinjatü jiküinkat, ja'aka jiküin tü ichiikat, anainjatü jukuaippa jütüma, waraitajana jia suulia jimatajüin jia. Aa'inmajiraajeena jika tia, jaa'inmajiraapa jütsüin jaa'in, aa'inmajiraajeena jia jukuaippa. Jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi wayuu sütüma tü anajütkat saa'u anaa. Doctor, ¿cómo puede prevenirse el VIH y quiénes deberían considerar realizarse la prueba? Wane asakiraaka nümüin toktotkai. Jamüinjatü sukuaippa süpüla saa'inmajaainjatüin wayuu suulia su'utüin türa VIH münakat? Otta jaraliinjana wayuu aa'inrajatkat türa prueba münakat o jaralii analirajanaka yaa, jaraliikana yaa, jima'alii, majayünnüü, laülaayuu, ke'irumayünnüü, süpüla nütüjaainjatüin aa'u türa wanülüükat nanainrua, nnojolüin nanain? La prevención incluye varias acciones, entre ellas el uso correcto del preservativo en las relaciones sexuales, el acceso a información confiable sobre salud sexual y la realización periódica de pruebas cuando existe alguna situación de riesgo. Es importante entender que la prueba de VIH no debe verse con miedo ni con vergüenza. Por el contrario, conocer el estado serológico es una decisión responsable que permite actuar oportunamente en caso de ser necesario. Cualquier persona que haya iniciado su vida sexual puede beneficiarse de recibir orientación y, según su situación, realizarse la prueba. Anuu nünüiki toktotkai, shi'ipajee türa aa'inmajirawaakat süpüla suulia su'utünüin türa wanülüükat. Je'ijaaka ma'i aa'inmajirawaa, müin aka wane jierü, nümaainjatüin wane toolo, wane toolo sümaainjachin wane jierü, naa'inmajiraainjanain waneepia, katainjanain naya, watta saalii tü aa'inmajirawaakat. Otta müsia tü waneesia nümaajatü na wayuu suulia nümawa'aitüin, yalajee nnojo nütüjaa tü wanülüü sünainkat wane wayuu jierü, yalajee wane toolo, wane jierü. Türa nütüjawee aa'ulu wane jintüi o wane jintulu tü aa'inmajirawaakat, otta müsia jierüin jia, kachonjeerü shia, kamaajaneerü shia. Je'ijaaka natüjaain saa'u, nnojoliin japülin naa'inrajatüin türa nanalireein nasha süpüla nanainre türa wanülüükat VIH münakat. Nnojorule shia nanain, nnojo japülin jia. Türa atüjaanajatü ne'e aa'u, müin aka jünainre, nnojorule jünain tü wanülüükat, ayu'nnüsü ne'e jüsha. Türa je'ijaasü yaawatünajatü kasa maalü, jüntünüin kasa wane wayuu maalü, ju'ttüleein jünainre jüshain, nnojorule jiyaawatüin saa'u tü kamaajanakana paala jia, meisalajaainre jia jünain ainkawaa, sünain aainjirawaa sümaa wane jierü, nümaa wane toolo, jünalirapa maalü, jünalirapa aka aipiruawai kashi, juyawai, süpüla jütüjaainjatüin jüntünaain waya tü wanülüükat. Nnojotsü ne'e shiain tü VIH-kat wanülüü anaa, ne'e isha wanülüü jüpüshua. Atüjaana aa'u, müin aka naa'inmajiraain wayuu, nünalirüin waneepia. Eepünaa aka jia anainjatü, analirüin müinjachi, ja'itaichi anain, analireeshii ne'e. Süpüla jüntünüin tia wane, tü maa tü wanülüükat, süpüla jütüjaain aa'u nünain. El VIH puede estar presente sin dar señales. Por eso, te invito a hacerte la prueba rápida. Es la única forma de saberlo. Es segura, confidencial y gratuita. Usar preservativo en cada relación sexual reduce el riesgo. Un diagnóstico oportuno permite iniciar tratamiento y llevar una vida saludable. Infórmate, protégete. Tu cuerpo te lo agradecerá. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüü VIH münakat waneepia sünain wayuu otta müsia jia, weenajirüin jia süpüla jaa'inrüinjatüin tü analiraakat isha, jütüjaainjatüin saa'u nnojolüin jünain tü wanülüükat otta jünainre jia. Tü maliasat, che'ojaasü ne'e jürütkaainjanain, jütüjaainjatüin jaa'u wane'ewai jukua jiakana jima'aliikana, majayünnüükana suulia ju'ttüin. Süka jamüin, kapüleesü. Mayeinpa wane wayuu, nnojotsü kepiin, kepisü jüntünalua maala tü wanülüükat jümüin wane'ewai jukua. Paa'inmajiraapa waneepia. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, achajaajiraasü sukuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa. Finalmente, doctor, ¿qué mensaje le gustaría compartir a nuestra comunidad sobre el VIH y las personas que viven con esta condición? Chiiruajatka asakiraa nümüin toktotkai, wane pütchi tü nüküjainjatkat wamüin süpüla waa'inmajiraainjanain joo yaa sa'akapünaa tü woumainkat wepiapa'apünaa soo'opünaa türa wanülüükat VIH münaka otta jamüin tü nakuaippa joo na wayuu kanainpakana shia watüma, maa aka watüjaale saa'u. El principal mensaje es que el VIH no debe ser motivo de discriminación ni de estigmatización. Las personas que viven con VIH merecen respeto, merecen apoyo y acceso oportuno a los servicios de salud. También es importante recordar que la prevención sigue siendo fundamental. El uso correcto de preservativos en cada relación sexual es una de las medidas más efectivas para reducir el riesgo de transmisión del VIH y también de otras enfermedades de transmisión sexual. Además, conocer el estado de salud mediante la realización de pruebas cuando sea necesario permite tomar decisiones informadas y proteger tanto la salud propia como la de la pareja. Gracias a los avances médicos, las personas que viven con VIH y reciben tratamiento de manera oportuna pueden llevar una vida plena, estudiar, pueden trabajar, formar una familia y desarrollar sus proyectos de vida. Anuu nünüiki toktotkai joolu'u müinmaja soo'opünaa türa asakiraakat. Pütchi süpüla jaa'inmajiraainjanain wayuu, shia ne'e anainjatüin nakuaippa, nayaawatüinjatüin jaa'u tü wanülüükalüirua otta naya nnojoliinjanain japülin otta nnojoliinjatüin nakatannüin wane wayuu. Nalairua aka nanainshi wanülüükat tüü, anaka nakatannüin, nnojoishi wanainpünaain, mojusü tü wanülüü natüma, nnojoishi münüinjanain, no, kaaliijana apüla. Aka tü wanülüükat, aa'inmajirawaa ne'e anaa, e'reje'ereeshi waneepia na wayuu süpüla nütüjaamaatüin tü sat wanülüü nünainkat. Otta wane kasa atüjaanajatkat waneepia jümüin jiakana jima'aliikana, majayünnüükana, jaa'inmajaapa. Pansaa ne'e jukuaippa jütüma tü aainjawaakat. Jaa'inmajiraa jia anaka'a ne'e alu'u tia, nnojolüin ne'e o'uniraa, nnojotsü ne'e shia o'ttünüin türa, müin aka eere wanülüü, wattajaale wanülüü, o'ttünüka sünainjee tü aainjawaakat maa wane toolo o wane jierü eekai kanain wanülüü eekai eein ne'e. Che'ojaasü tü aa'inmajirawaakat, kataakat, türa condón münakat. Che'ojaasü jüma'anainjatüin, jülü'üjainjatüin, süka jamüin, aleinjatüjaasü jütüma wayuu. Müin aka müle jukuaippa yaa, jaa'inmajiraale waneesüle tü jümaajatkat, waneeshi chi jümaajatkai, anashaatasü süka tia. Jaa'inmajirawaa müle'usükai ne'e tia kee'ireekat aa'in. Müsüse ji'raje'erüle, jaainjünüle jümüin joo türa jiyu'nnüin jüsha, nnojo japülin jia. Jürütkaapa, jüküjapa süchiki, aneena jia. Otta tüü, eesü süpüla ka'wayuusein pia, keechinüin pia, keerüin chi toolokoi, nünainre tü wanülüükat, pero aa'inmajiraainjana jümaa. Jütüjaa saa'u wattaitpa saalii türa kachueerü süma'anakat alijuna atüjünakat süpüleerua, anainjachi wane wayuu, ana'nnüshi müin aka nünain türa wanülüükat, nnojoishi ayüülajüinjachin, nnojoishi, müichipa taya, nümüinjachin, nnojo. Ja'itaichi a'yataain, koleejiain, wattapünaale nia, eere nüchonnüin, nüpüshi, nnojotsü nuu'ulaainjatüin, ayatüinjatü lotüin nukuaippa. Che'ojaaka ne'e, naa'inmajiraainjachin waneepia jünain eere tü wanülüükat nünain. Müsü pütchikat jümüin, so'u ka'ikat tüü, nünüiki chi toktotkai. Agradecemos al doctor Juan Bautista Frías, experto líder en salud integral de la EPS indígena Anas Wayuu, a Reinaldo Ipuana, nuestro traductor en wayuunaiki, y a todos los oyentes por estar conectados con tu programa Tú y Yo Hablemos de Salud de la EPS indígena Anas Wayuu. Los esperamos el próximo viernes y recuerda que juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Anayaawatse joolu'u saa'u jaapüitpain tü pütchikat sünain tü a'walakajütkat pütchi. Otta anayaawatse naa chi doctorkai Juan Bautista Frías saa'u tü nüküjain, tü niyaawatakat aa'u, tü nütüjakat aa'u, tü ni'rapü'ükat sünainjee tü wanülüü VIH münakat. Türa su'ttaiwa'aya ne'e mayeinpa nia sütüma jia tü sida münakat, jütüjaaiwa saa'u türa wanülüükat müinmain. Tü pütchikat anayaawatse jümüin jiakana wa'lemüyuukana, wüinpeje'ewaliikana, wopuje'ewaliikana, uuchitu'ujanakana, chajanakana palaainma. Saa'u nayaawatüin saa'u naapüitpain tü pütchikat, nayaawatüitpain saa'u tü aa'inmajawaakat otta ne'raje'erüinjanain waneepia suulia no'ttüin tü wanülüükat otta suulia mayeinjain ne'e sütüma müinka nanainre jia. Anayaawatse saa'u tia. Soto jaa'in, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa.